कई बात है, थोड़ा ना आदो दोपहर वई गयो ना, अबार तक थोड़ा वे कांदा नी सोपणा, थोड़ा कच बेटा, आधा आधा बेटा, कई बात है? कई टाइम पास कर रहा, कई बात है? पे 1 रुपया नी दूंगा, ध्यान रखजो। अरे, थाना नगे नी आई रखे, हवेरा खेत सोपी दीधो ने, सब कांदा सोपी रखे, कई ट्रेन का थोड़ी वाई रखे है। जहाँ सीधा है, वहाँ सोपी रहा मैं, कद्दे रा बेटा मैं ने, दपोरिया करा, पानी पी दूने। ओ, अबार तक हवेरा में सात अगरून पीछे अड़ावे ने, ने केवा ने आई गया कि कांदा नी सोप्या ने, यो नी व्यो ने, वो नी व्यो ने, न्यू जाए तो साना माना। ये सोरू तो वेंडू है, अने कई बोलाड़ो, उना बान केणू पड़ेगा, अभी लावेगा सा पानी तो, न्यू राउर तो फरे है, तो गेंदड़ा कुत्ते, न्यू बाता कर रू है, तो वेंडू सोरू है आदू। का थे तो भैया पारी पे, दोपहरिया वई गी के अबार थी काम करो नी। अबे तो दोपहरी करी ने, रोटी वोटी खाई ने, सा पानी पी ने, वणी बाद ज करांगा काम, नी तो अबार नी करां। मतलब मारी बात नी मानोगे नी, मारे ते बगावत करोगे। कहूँ बज्जे ने कि ये काम नी कर रहा था। अरे नाना, थारी बात मानता तो मैं आता ही कोनी न्या। मैं थार बज्जे कीधु तो आया, यूं थोड़ी आता मैं। पेला ही धनख्या नवरा कोनी, हाँ, 200, 200 दई रहा, अबे 250, 250 भैया, कोई नवरा ही कोनी, मली कियां रहा धनख्या? ले, तू तो चाय मंगा नाना, कई बाता कर रो, चाय मंगा, फिर शुरू करा पसु काम। नी मानोगो है, सा पीने ज काम करोगो, फिर नी करोगो। हाँ नाना, सा लागत तो करांगा, नी, नी करांगा मैं, थार कांदा रह जाएगा यहाँ, दूसरा खेत में चल जाऊंगा मैं। वाह, मूं मंगाड़ू अबार। ए, अबार फोन लगाड़ दूं, घंटी जाई री है। हेलो, अरे बज्जे, ये चाय मंगाड़ रहा है, धनख्या करे, चाय पियांगा तो काम करांगा, नी, नी करांगा। हाँ, वेगले चाय लेना आओ फटाफट, यहाँ बैठा है। का नाना, कतक देर में आई रहा सा लेने? आई रहा, आई रहा, सा लेने आई रहा ना, एक दो धनख्या और आई रू है हंडे। आइया बज्जी, चाय ले आया के? हाँ, कदी रा बेटा चाय आता है, मैं चाय पियांगा तो काम करांगा, नी तो नी करांगा। मैं कह दो तो नी करेगा। का रे वेंडा, अबे दपोरिया होई गई, दपोरिया तो करेगा के? घंटो खान तो बेग आई। पेली दान नगे के थने, धनख्या मजदूर पेली दान देख्या थे। दपोरी करे 1 घंटा री। अने बाद चाय ने, पानी ने, रोटी ने सब खाई ने फिर मंडे। लो जाओ, चाय आई पी लो फटाफट, चाय ठंडी हुएगा, वहाँ जाइन चाय पी लो, साया में बई ने आराम थी। हाँ, सालो, टाइम भी हो जाएगा, फिर बाद में पसा मंडा है, कांदा सोपान। हाँ, सालो, सालो, मैं अड़ा ने न्यूज कीधु तो के चाय ले आओ, तो वेगी चाय पी लां ने, फिर मंडी जावा। ये नानो हमजी नी रो, तो मने कीधु के, "वा, मैं नी कर रहा काम, नगे तो कई कोनी, के दपोरा करे।" वाह, वाह, आपड़े जाओ ने चाय पियो बारे नी, भर दे दी म्याली। का रे, कहाँ तवा करे अड़ा धनख्या ने, ये काम करे अड़ा हिसाब तो करवा दे कोनी। ए, थने सोपान दो, थारकन सोपाड़ू हम। करवा दे अड़ा रे मन पड़े, तू जाई ने ठंडा खेड़ा आवे रे, चुपचाप। धनख्या कह रहा तो धनख्या लाया गई। अरे तू मेरे पासे उबो थे, कल्लू पहलवान। ये, ये पजामा और टांट लुटा रे, न्याज रह जा, कांदा हरी कुछ वई रू है। ना, ना, बड़ी मजा। 15 साल हो गया था यहाँ काम करता करता मने। बूढ़ो हो गया तो कोई काम नी हुए गई, सब काम हो गया। गाड़ी बुला था, वणी टाइम रो काम कर रहा था यहाँ, आई बात समझ में? कई काम करे, दन भर तो क्वार्टर पी पी ने रवड़े ने, कई काम वई रु के थाक ती? बा, हमजा लो, नी तो मूं यो साल तो उन्हों वाट पड़ी है, रवाना हो जाऊंगा मूं। ए वेंडी औलाद, ना तो नी जाए तो अबा न्याज पकड़ी न्याज कुट्टी लाखूंगा थाने। जा रवाना हो चुपचाप। न्या काम वगाड़ू चुपचाप सान मनो। वाह, जाई रो मूं, हाँ। हाका मत करो, जाई रो हूँ। देख कालूदा, ये आपणा वीघा खान रा है कांदा, नड़े थाने दवा सांटनी है। धनख्या तो नींदी रा आपणा, तू मन तो टंकी लाई ने दवा सांट दे। दवा तो सांटनी पड़ेगा, पर कई है के टंकी मन निस्सती तोका कोनी। मन का एक थोड़ो जोर कराना पड़ेगा, तो मैं सांट दूंगा। मन निस्सत नी तोका, ऊपर तो कई बात नी, साले। मैं कीधु तो नी, अंते टंकी ने तोका कई काम करा गयो। ले काम करवन ते तोका, तो तू तोकिन तू सांट। अरे मार दे के छंटा कई, मार हालत देखी रहा, टंकी तोकवा री। तो फिर विस में, विस में काम बोली रहो है? वना फालतू। कई आयो मजो, ठामपुर। ढेंग टके टके टके, ढेंग टके टके टके, ढेंग टके टे, ढेंग टके टे। हाँ, ने मारा का दीदी, मूं तो न्यूज बात कही रहो तो ने, दई पाड़ी और हले दले मारतो ने, मूं जाई रहूं तो बहुआ साया में। फिर ऊपर से नाचे रे, ढेंगे चके, ढेंगे चके। हाँ, तो नाचूंगा हूँ तो। कई कर लेगा, जा, रवाना वे। चालो, न्या उबा उबा थापड़ा खावा दे था, साया में बा। ओहो, पामड़ा, कस तरह आणु व्यू? मु देखी रो तो यहाँ, वे ते आई रो तो, कनक मार रहा था, तो मु देखी रो तो। अरे, मारी रिया कोनी, प्रैक्टिस सिखाड़ रहा था। उनका ये एक बॉल फेंकवा री प्रैक्टिस सिखाड़ रहा था, फिजिकल कर रहा था उन्हीं रो। हाँ, बालक थो आपड़े जो कई है के बॉल नी आई रही थी उन्हें, मैं तो अस्तर फेंक। अच्छा, कांदा अच्छा वाई रखे यार, बढ़िया सा काम चाली रू है, सोपा रू। सोपाड़ला यार, 3-4 बीघा रा कांदा सोपाड़ला, तो पड़िया है, अरे भाव आ जा, बढ़िया काम हो जाएगा। कोनी यार, झूठ बोल रहा है, 5-6 बीघा क्या है, यो हमें नगे आई रू, यो अतरा सोप्या कांदा, लापर बोल रहा है, ये तो झूठ बोल रहा है आप थी, हाँ। का रे तू फेर आइयो, फेर विस में बोली रो है, दो बे, खाड़ा मेल दूंगा फेर। अरे बालक है, कई दे, कई हमजे बच्चो है यार, कई दिक्कत नहीं। यो तो कही रो के 5-6 बीघा नहीं वाया ने। अरे नगे नगे आपड़ा पांती लई रहा, 5-6 बीघा कांदा ने वाई रहा के पांती में, तो आपड़ा ज रहेगा, नगे नगे, यो तो स्कूल जावे नगे नी पड़े अन्ने ने। हाँ, सही बात है, वाई रहा, वाई रहा, नगे, है ना, भाव हाउ रहेगा यार, मजो आई जाएगा अब की बार। वावा आपड़ा तो आखा मशीन है। हाँ, वाओ, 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 गजन नगे पड़ जाएगा, मैं तो जाई रो, डंडा छोड़ूंगा।